Utoqqaat timersoqatigiiffiat Eqartoq utoqqarnik peqataaffigineqarluartarpoq. Taamaattorli peqataasartut amerlanerusinnaagaluartut timersoqatigiiffimmi ingerlatsisut oqarput. Akia illoqarfiup immikkoortortarilerpagu sunik sanaartorfigineqassava? Tamanna pillugu Sisimiuni borgmesteri isumasiorparput. Eqqakkat ikuallaavimmukaanneqartartut ulorianartui immikkoortitertalersinniarlugit sulisut pikkorissarneqarput. Sisimiuni angerlarsimaffinni ikiortit sulinerat suliffitsialattut toqqarneqarpoq. Sisimiut TV tallimanngornermi februar 21-ani 2003, isiginnaarluarisi. Aallakaatitarput aamma naggasilerutsigu ualermanna sanaartornermi ilinniarfimmi pisut ilaanni takutitaqalaarumaarpugut. Tassa UNESCO-p ullumikkut oqaatsit, tassa ilitsoqqussaralugu oqaatsit pillugit ulloritittarimmagu sanaartornermi ilinniarfimmi tamanna malunnartinniarneqarsimavoq. Aamma aallarniutigalugu oqaatigisinnaavarput Sisimiut TV ilaasortaminut bingortitsissamaarpoq arfininngornermi nalunaaqutaq tallimanut, eqqugassat kingulliit 16.000 kroner, Superminibingomilu eqqugassat 3.000 kroner akileraarutitaqanngitsut. Aamma sapaatiuppat SSP Alpin, tassa sangusaartartut, tamanut ammasumik Sisimiut TV-atigut bingortitsissapput, eqqugassaataat kingulliit 15.000 kroner, taavalu Superminibingomi eqqugassaataat 3.000 kroner. Tassa sapaatiuppat SSP Alpin bingortitsissamaarpoq tamanut ammasumik. Taavalu ilanngutassiassatsinnut. Sisimiuni utoqqaat timersoqatigiiffiat Eqartoq sapaatip akunnerani marloriarluni utoqqarnik timersortitsisarpoq ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu. Eqartumi peqataasartut timersortarfimmi timersuleruttortut alakkarterpagut, tassanilu aamma ingerlatsisut oqaloqatigaagut. Isiginnaarluarisi. Utoqqaat peqatigiiffiat Eqartoq maani timersortarfimmiititsisarpoq. Qanoruna akuttutigisumik maaniittartusi pulatta? Sapaatip akunneranut ataasiarluta en time atortarparput marlup qeqqani pingasut tungaanut. Utoqqaat peqatigiiffiata ataaniippoq immikkoorluni taanna peqatigiiffik Eqartoq. Tassa timersoqatigiiffittut imaluunniit qanoq eqaarsaartarfittut? Tassami timersuutigisinnaasagut atortarpagut, iluaqutaasorujussuupput. Tassa massakkut immaqa soorlu 20 tungaanunnguatsiarisi taamatut amerlatigiuaannarpisi? Naa, aatsaat taama kingumut amerlatigaagut. Assut iluaallapput taamani ikit 16 ilaanni anguinnartaraluaratsigit. Aalajangiga taava qanoruna sivisutigisumik maaniittarpisi tassa timersortarfimmiikkaangassi? En time. Taanna atorluarniartarparput timersuutinut assigiinngitsunut, soorlu ilaanni arsartarpugut, ilaanni erukkiartarpugut, ilaanni allanik pinnguaateqartarpugut. Iluaqutaasartorujussuuvoq ilaannilu ikisiniaqattaartarluta, tassa eqaarsaarutigisinnaasavut tamakkua atortarpugut, peqarpugut tamakkuninnga. Tassa atortuutisi nammineq aamma pigivasi? Nammineq nammineq pigivagut, timersoqatigiiffiup taassumalu pigai atortuutigut tamaasa. Maluginiarpara sungiusaasoqanngitsusi soorlu timersoqatigiiffittut allatulli. Tassa nammineq isumannguarsi atuinnartarpisiuk? Naamik, tassami isumarput atortarparput kisianni arlaliulluta inuit 20-t sungiusarnikuuvugut pikkorissarluta taama ingerlatitsiussamik, kisianni tamatta ilikkaratsigu taakku nammineq ingerlanerusarpugut. Imatut pisariaqartippallaanngilarsi soorlu sungiusarisoqarnissarsi imaluunniit qanoq? Kisianni pisariaqartipparput, kingullermik arsaratta Palli maaniippoq. Tassa oqarfigigaluarpatigut sungiusaasumik maaniittoqartassasoq. Tassa pisariaqartikkaluarparput sungiusaasoqarnissarput. Qanoq soorlu sungiusaasumik atorfissaqartitsigisigit, Johanne, soorlu qanoq sungiusaasinnaasumik? Soorlu arsaraangatta ilaa. Immitsinnut ingerlasarpugut taava inissiffissarput nalusarparput sumiittussaq, piumasaannatsinnut arsartarpugut. Taamatut. Taava pisariaqarluinnaraluarpoq sungiusarneqartarnissarsi, ilitsersuunneqartarnissarsi. Tassa taamaappoq, aamma ilikkalaartariaqarparput. Taannami qanoq aaqqinniarsariniarpisiuk soorlu sungiusaasoqalernissarsi? Palli neriorsornikuugaluarpaatigut ilaa sungiusaasoqarluta ingerlasalissasugut, assorsuaq uagutsinni iluaqutaassagaluarpoq aamma siumukaatigissagaluarparput. Ajoqersorneqarluta ima ima issaasi ilikkassagaluarparput aamma taanna. Aamma immaqa kissassilaaqattaarnissaq tamakku pisariaqartittassavasi allatulli timersortartut soorlu timersortartut aamma taamaaliortartut. Kissassertarpugut suu. Pisoqatigiinngikkaangatta ilaanni arsamik, arsaq pinnguaralugu kissassiutigisarparput. Aamma tassaniiginnarneq ajorpugut aamma amerlumiittarpugut. Taamatut maaniikkaangassi, soorlu massakkut aatsaat taama amerlatigeqqinnerarpusi kingumut, soorlu ikittarnissinni ilaatigut suna pissutaasarami? Ilai napparsimasoqariarluta ilai agginngitsoortarami tassa taanna peqqutaanerusarpoq. Tassa nammineq aalajangertarpisiuk soorlu suna pinnguaatigissanerlusi soorlu siullermik taakku hockeyusannguit atorpasi taava arsaq kaviterusaarlugu tippiusassuarmik taavalu massakkut nalinginnaasumik isikkamik arsarlusi. Nammineq aalajangiinnartarparsi? Suu, tassa nammineq aalajangiinnartarparput sulerissanerluta. Amerlumi allaaneruvoq ingerlanerput. Amerlumi atortugut amerlanerupput. Soorlu timi aalatinnissaanut assigiinngitsunik peqarpugut. Qarasaq eqaarsaartinnissaa. Uppinnaveersaarneq. Taava assigiinngitsorpassuit taavalu aamma massagesiateqarpugut immitsinnut massagesiarluta. Taava allunaasaq aamma. Taava qanoruna akuttutigisumik taava Amerlumiittarpisi? Amerlumiittarpugut sisamanngornerit tamaasa. Ullaakkut quliningaanniit ulloqeqqata tungaanut. Taama pinnguaateqariarluta kissartortorluta oqaloqatigiittarpugut. Naggataagut ulloqeqqata tungaanut taanna. Taava tassa sapaatip akunnerani marloriarlusi periarfissaqartarpusi taamatut eqaarsaariornissassinnut. Suu, tassa taamatut periarfissaqarpugut. Assut iluaqutaasarpoq uninngalertoraangatta malugisalernikuuaa massakkut timitta uninnganerput eqarnerulerluta soorlu. Kulatta illit nammineq soorlu inuttut maaniissimagaangavit qanoq misigisimasarpit? Eqaalliallattartorujussuuvunga misiginngisannik tassa soorlu. Timiga oqinnerulerluni pisarpoq. Assorsuaq inassutiginaraluaqaaq utoqqaqatitsinnut aamma ilanngullutik taama eqaqqaaraluariarlutik naggataanut eqaalliartortarneq. Assorsuaq kajumissaarutiginarpoq. Maaliannguaq illimmi qanoq misigisimasarpiuk maanereeraangavit? Assut iluaqutaasarpoq soorlu oqarsinnaavunga, siullermik nissunni suliariteqqaarama ilaasa taama seeqqusaniiqqaarama seeqqummersinnaanngilluinnarpunga. Kisianni tassa taama eqaarsaartalerninni malugilluinnaqqissaarpara. Massakkut seeqqummerluarsinnaanngorpunga allaat. Illuatulli atorsinnaanngorpara taanna seeqqusara. Tassa taama iluaqutaatigaa taama timersorujoorneq. Iluaqutaasartorujussuuvoq. Illimmi Juaanna qanoq malugisimasarpiuk? Tassa aamma uanga taakkutulli pisa, uanga kisianni imatorsuaq eqarpallaannginnama. Ilanningaanniit eqarnerulaaravit? Imaanngilaq utoqqaagamik tassa nukkiorlutik, aallaqqaammut ilaa nammineq inuup pisinnaasaa aallaqqaasiuttarpoq nukkiornani. Taava immaqa qasussaaq. Taava tulliani aggeruni. Taava qasuiaalliartorluni. Tassa taanna iluaqutaasorujuuvoq. Soorlu assersuutigisinnaavarput aamma Louis. Tamaaniippoq siullermik ilaa illuttut ajaappiarluni. Ikiorlugu. Massakkut ajaappiaqarnani arsartarpoq. 85-inik ukiulik. 85-inik ukiulik. Taamaappoq. Kisianni arnartanik malersortaavii ajoqu. Takussutissarujussuuvoq. Suu, tassa taamaattunut inunnik eqatalersimasuni assorsuaq kissarnaraluaqaaq. Kannguinagu ilaa innarluuteqaraluaraanniluunniit eqaarsaartarnissaq pisarialerujussuuvoq. Kulatta aatsaannguaq tassa kajumissaarutigivat soorlu piumasut tassami ilaasortanngorlutik taamatut peqataasarsinnaasut qanoq iliussappat taava ilaasalerniarunik? Tassa nalunaaginnassapput Eqartumut, taanna timersoqatigiiffik Eqartut tassa ilassarsiortuartuarpoq. Iluaqutaasoq namminneq malugisimagatsigu iluaqutaasoq, tassa taamaattunik utoqqaqatitsinni assut kajumissaarutiginaraluaqaaq. Taamatut aggertarnissaat aamma uagutsitulli. Itsaviasi oqaloqatigisinnaavasi. Eqartukkut timersortarfimmiinnerat marlunngormat ualikkut immiussaavoq, aamma taakku oqaatigaat sisamanngornikkut ullaap tungaani ulloqeqqata tungaanut Amerlumiittarnerarlutik. Sisimiut akiat ukiuni tulliuttuni sanaartorfigineqalerpat, sunik sanaartorfigineqassava? Tamanna pillugu Sisimiuni borgmesteri Hermann Berthelsen isumasiorparput. Taassumami februaarip 11-ani innuttaasunik isumasiuinermi siunnersuuteqartoqarneranilu siunnersuutaasa ilagaat FN-ip sullissivianik imaluunniit parnaarussivimmik matoqqasumik sanaartortoqarsinnaasoq. Tamakkua qanoq tunuliaqutaqartinnerai paasiniarparput. Tassa siullermik takorluugarpassuatsinni tamatta saqqummiussaqarpugut. Taamaammallu uanga takorluukkakka soorunami aamma saqqummiuppakka. Siullermik oqaatigissavara takorluugaqanngikkutta ineriartorsinnaanngilagut, minnerunngitsumik politikkimi eqqarsartartuugutta taava takorluugaqartariaqarpugut pinngitsoorata. Taamaammallu eqqarsaatersuutitsinnut ilaavoq soorlu Sisimiut taakani akiani allalernissaanut atatillugu. Taava nunaminertanik immikkoortitsinermi aamma ilaasariaqarput soorlu nunarsuarmioqatitta efterskoleriarfigisinnaasaannik pilersitsisariaqarpugut, massakkut Kalaallit Nunaanni ataasinnguamilluunniit taamaattoqanngilaq. Taamaammat taamaattoqalerutta pinngitsoorata taava naatsorsuutigisinnaavara nunani allaninngaanneersorpassuit soqutiginnillutik takkuttassasut, massakkummi takornariaannartut nunatsinnukartarput. Isumaqarpunga taamaattumik aamma periarfissamik takorluuisariaqartugut. Assersuutigalugu una FN-ip soorlu sullissiveqarfiani inissiisinnaaneq. Soorlu taava qanoq atorneqarsigaluarpa nunatsinni tunngatillugu? Soorlu nunani assigiinngitsuni sumiluunniit angalasartuulluni takusarpagut. Soorlu qimuttuitsuni ingerlatilluta allagartapiluunersui UNICEF-ikkunni arlaatigullu meeqqani ikiuiniaqatigiiffii katersuivissui, illorsuapiluunersui. Sooq uagut arlaatigut Kalaallit Nunaanni nunanut immaqa issittunut tunngatillugu FN-iminngaanniit soqutigineqarnerulaarsinnaagaluarpugut uagut aamma taakkununnga FN-ikkormiunut soqutiginarsaraluarutta. Taamaammat soorunami nalunarluinnaqqissaarpoq piviusunngorsinnaanera kisianni takorluukkat saqqummiutinngikkutsigit kia eqqaassagamigit. Aamma illersornissamut soorlu atuarfeqalersinnaanera saqqummiussavit ilagaat, nunatsinni tamakkuninnga aamma pisariaqartitsilersimavugut. Suu, tassa illersornissamut taanna immaqa sakkutuunut tunngassuteqanngilaq, uagut kalaallit sakkutuusarneq atortorinnginnatsigu kisiannili isumaqarpunga soorlu ajunaarnersuaqartillugu arlaatigut inuinnartut uagut tamatta ilinnialaarsinnaasariaqaraluartugut qanoq ililluta ikiuinissatsinnut aammalu immitsinnut ikiornissatsinnut. Massakkut ikiuisartut kisiisa isumalluutigaagut kisiannili nunat assigiinngitsorpassuit tamarmik civilforsvarimik taaneqartartumik imminnut sungiusartarput. Soorlu Sisimiuni ajutoorujussuartoqarpat inuillu 500 atorfissaqartillugit maani piginngilluinnarpagut. Taamaammat isumaqarpugut aamma takorluukkanut ilaasariaqartoq siunissami imminut ajunaarnersuaqartillugu arlaatigulluunniit pisoqartillugu aamma atuarfeqartariaqaraluartugut, ilinniarfeqartariaqaraluartugut. Nunatsinni efterskoleqalersinnaanera aamma takorloorneqartunut ilaavoq, taakanilu soorlu inissitassaqqissutut aamma piukkorutigineqarluni, soorlu Danmarkimut aallartitsisarneri tamakkua immaqa taamaalillutik taamaatinneqarsinnaagaluartut, soormi taava nunatsinni soorlu taamatut efterskoleqarsinnaanera soqutiginartigisoq? Tassa nunarsuarmi sumiikkaluaruttaluunniit inuusuttuulluta nunanut assigiinngitsunut angalarusuttarpugut. Taamaammat uagut nunatsinninngaanniit Danmarkimut nunanut allanullu efterskoleriartortartugut, taakkua mattunniarneqassanngillat aamma kissaatigissavaat nunanut allanukarnissartik. Kisianniuna aamma uagut maani periarfissaqartariaqartugut nunani allaninngaanniit maanga inuusuttunik allanillu højskolerusuttunik orninneqarsinnaasariaqarluta. Taanna inuup kialuunniit sumiugaluarluni isumaqarpunga pisariaqartittaraa, taamaammat takorluukkatta aamma taanna ilagivaat nunarsuarmioqatigiit assigiinngitsut Sisimiuni, efterskoleqalersinnaanerat sulissutigissallugu. Aamma ilinniarfiit imaluunniit ilisimatusarfiit tamakku piukkunnartutut isigineqarput soorlu Arktisk Institut immaqa ilaatigut aatsitassarsiornermut tunngasunik ilinniarfik taama atorneqarsinnaasunik. Tamakkua aamma taakaniissinnaanerat piukkorutigineqarmat, aamma inissaqartilluarneqaraluarput, soorlu aamma pilersitsisoqassagaluarpat. Ilisimaneqartutuulli siusinnerusukkut sanaartornermut ilinniarfimmi aatsitassarsiorneq pillugu pikkorissartoqartarpoq. Massakkullu takorluukkat kialuunniit nalunngilaa aamma ilagigaat siunissami aatsitassarsiorneq nunatsinni annertoorujussuanngortussaasoq, taamaammat ullumikkumiit piareersartariaqarpugut aatsitassarsiornermut tunngatillugu, arlaatigulluunniit ujaqqanermut tunngatillugu, uuliasiornermut tunngatillugu, pikkorissarfeqartariaqarpugut, uagut nammineq siunissami aamma inuttagut atorlugit tamakkuninnga ujaasisinnaanissarput angusariaqaratsigu. Massakkummi assigiinngitsutigut aatsitassarsiortoqalerpat, aasarulu soorlu kuultisiortoqalerpat, ilinniarsimasuni taasinnaasagut tamarluinnangajammik immaqaluunniit tamarluinnarmik nunani allaninngaanneersuussapput. Sooq ukiut tulliuttut 15-20 siunissami eqqarsaatigalugit uagut aamma tamakkuninnga ilinniarfissatsinnik pilersitsissanngilagut, imminut akilikutsuussapput. Saqqummiussannut aamma ilaavoq matoqqasumik parnaarussiviliortoqarsinnaanera, massakkut soorlu Danmarkimut tamakku aallartinneqartartut matoqqasumik parnaarussimaneqartussat nunatsinnut nuullugit. Ilaatigut soorluuna eqqarsaqqajaanassasoq, nå, taamaattumik maani Sisimiuni parnaarussiveqassanerluta. Soormitaava ilaanni piukkoorutigisoq? Tassa takorluuppara, imaluunniit siullermik oqaatigilara, massakkut Kalaallit Nunatsinninngaanniit pillarneqartartut Danmarkimut nassiunneqartarnerat, inuit pisinnaatitaaffiisa pingaarnerpaat ilaanni unioqqutitsinertut massakkut taagorneqarpoq. Taamaammat takorloorsinnaavara siunissami pinngitsoorani nunatsinni parnaarussivissualiortoqartussaavoq kalaallinut maani najugaqartunut atugassaq. Taamaammat sooq oqarusussanngilagut, sooq Sisimiuni aamma taamaattumik periarfissiisariaqarpugut parnaarussivimmik nammineq uagut nunaqqatitta, tassami parnaarussaasussat najortagassaanni. Ileqquliutiinnarsimasagut massakkut isumaqarfiginaveersaartariaqarpugut siunissami atuuttuaannassasut, tassalu kalaallit aamma pillagassat Danmarkimut nassiussuunneqaannartarnerat. Taamaammat isumaqarpunga Sisimiuni periarfissaqarluartugut, taavalu illoqarfiup immikkoortua taasissuma pilersaarusiornerani atatillugu nunaminertamik arlaatigut aamma inissiisoqarsinnaasariaqartoq soorlu parnaarussivissualiornermut atorneqarsinnaasut. Akiani takorluukkat eqqartorneqartillugit soorlu inissiat, inuit najugaqarfigisinnaasaat tamakkua sanaartorneqassasut takorloorneqarpoq. Soorlu inissiaqarfittut atuutigalugu aamma soorlu parnaarussiveqarsinnaanera saniatigut tulluartutut nammineq isigaajuk? Tassa illoqarfik nalinginnaasoq aamma illoqartarpoq, inissiaqartarpoq, suliffeqarfeqartarpoq, aammalu soorlu immaqa parnaarussiveqarsinnaalluni. Taamaammat tupinnaquteqanngilaq nunaminertaa taama angitigisoq assigiinngitsorpassuarnut atorneqarsinnaanera, isumaqarpunga tulluartuussasut soorunami, lokalplanini taaneqartartut immikkoortortat akuersissutiginerini immikkoortut sumut atorneqarnerani tassani ersissaaq sumut atugassiaassanersut. Sanaartugassat assigiinngitsut imminnut akungisersuuttussaanngillat, taamaammat inissiaannarnut taaginnga eqqarsaatigineqarsinnaanngilaq, nuna taama angitigisoq aamma assigiinngitsorpassuarnut inissianik tunngassuteqanngitsunut inissaqarluarpoq. Teknikkimut ataatsimiititaliap siulittaasuanut apeqqusigatsigu qaqugu sanaartornissaq aallartissinnaassanersoq, neriuutigineqarpa ukiuni qaninnerpaani tamanna pisinnaassasoq? Illit nammineq qanoq neriuppit borgmesteritut sanaartorneq akiani qaqugu aallartissinnaassanersoq? Tassa ataatsimiititaliami siulittaasoq isumaqatigilluinnarpara, tassa ukiuni oqangajappunga ukiuni tulliuttuni pilersaarusiornera piareerpat, taava pinngitsoorata taakkua nuuttariaqalissaagut, aammalu minnerunngitsumik aningaasat Namminersornerullutik Oqartussanik Kommuniminngaanniillu taava taakani sanaartortussat akileeqataanerisigut. Taamaalilluta immaqa eqqoriarsinnaavara ukiut marlussuit missaanni qaangiuppata, siullerpaamik qaartitsinni ingerlajumaartoq. Qutsavigatsigu ilaasersinnaavik. Eqqakkat ulorianartunik ulikkaartut ilaatigut Sisimiut ikuallaaviannukaanneqartarput. Taamaammallu sulisut pikkorissarneqarput eqqakkat tamakku ulorianartortallit immikkoortiterneqartalernissaat ilikkarniassammassuk. Tamanna pivoq sapaatip akunnerata naanerani kingullermi taannalu aamma Qanorooq ilanngutassiarisimavarput. Uanili maannakkut apersuinerit killorneqanngitsut takutissavagut, siullermik pikkorissaasoq ikuallaaviullu pisortaa aammalu ikuallaavimmi sulisut apersorneqassapput, apersorneqartut siulliit marluk qallunaatut kingulliillu marluk kalaallisut. Claus Espersen, hvad er formålet med det her kursus på forbrændingsanlægget? Formålet, det er at give de folk, som arbejder herude, en mulighed for at få sorteret i det farlige affald. Men hvor vigtigt er det at kunne sortere alt det affald? Man får jo en hel masse ting her på dumpen, eller hvad hedder det, affaldsområdet. Fra kemikalier og så til brandbare papir. Det er meget forskelligt. Hvorfor er det så vigtigt at kunne sortere dem? Man kan sige, at der er jo et overordnet formål med at få sorteret de mest miljøfarlige ting, så de ikke kommer ud i naturen og påvirker med de giftige ting, der nu kan være i affaldet. Og så få behandlet det mest mulige affald her i Grønland, kan man sige. Så det, man kan brænde på forbrændingsanlægget, det er med at brænde så meget som muligt, man kan heroppe. Selvfølgelig under miljøforsvarlige, altså sådan man ikke forurener naturen. Men hvad er det, man kan brænde her på forbrændingsanlægget, og hvad er det, der skal sendes videre til Danmark, for eksempel? De ting, man sender til Danmark, det er de mest giftige ting, og de ting, som man ikke kan behandle her. Det vil sige, at hvor det, for eksempel, hvis man brænder det, så ryger det enten ud gennem skorstenen, eller man får nogle giftige ting ned i slaggen. Så dem sender man til Danmark, og så de ting, man kan genanvende, for eksempel, så man kan få lidt penge for, som man gør med elektronikaffald. Der er en hel masse ting herude, og den her forbrændingsanlæg er ikke ret gammel. Er der en hel masse arbejde, som du kan se her, der skal gøres færdig de kommende år? Ja, altså nu tager vi sådan et 3-dages kursus for at give medarbejderne mulighed for at sortere i det. Og så skal man selvfølgelig fra kommunens side lave et system, sådan at folk kan komme ud og aflevere deres affald. Og så er der nogle folk her, der bliver rigtig dygtige til at sortere affaldet. Så de kan holde styr på affaldet, når de kommer herud. Driftleder på forbrændingsanlægget, Mogens Andersen. Hvor vigtigt er det for jer og personale her på forbrændingsanlægget at holde et kursus? Det er jo meget vigtigt, både af, hvordan man beskytter sig selv med det ene og det andet, ikke? Og få det skilt af i de rigtige fraktioner. På længere sigt, der skal vi så til at have folk til at aflevere fjernsyn og alt elektriske batterier og det hele, og så skal vi nok sortere det. Kemikalier er der også en hel masse af, ja. Jeg kan se, I får en hel masse ting her på forbrændingsanlægget. Skal I så sortere alt, I får, uanset hvad det er? Ja, altså elektronik og kemikalier, husholdningsaffald, sådan, det ryger bare om i forbrændingsanlæg og bliver brændt der. Hvor vigtigt er det at kunne sortere alt det, for eksempel kemikalier og alt det der farlige ting, de skulle jo ikke bare flyde på jorden eller oven på jorden. Er det så vigtigt, at man kan kunne skille dem af fra andre ting? Ja, det er det. Det er meget vigtigt, at det ikke render ud i havet, og så kommer det ind i fødekæden jo, ikke? Gennem fisk og sæler og det hele jo, ja. Det er meget vigtigt. Hvis folk er i tvivl om noget, som de skal smide her på forbrændingsanlægget, hvad kan I så tilbyde dem med hensyn til de tvivl, som de ikke kan finde ud af? Jamen, så alle folk, der har batterier og alle mulige mærkelige kemikalier, og der ikke ved, hvad de skal gøre ved, de skal bare komme herud, så skal vi nok rådgive dem og tage imod det, og så skal vi nok sørge for at få sorteret det i de rigtige fraktioner, ja. Noget af det kan godt smides ud, og andre ting, det bliver så sendt til Danmark, ja. Så, men der skal også til at være lidt mere information. Der har været alt for lidt information her i byen. Der er for eksempel affaldsposer fra boligblokke eller andre steder rundt omkring i byen, som bare bliver afleveret her på forbrændingsanlægget. Har I så mulighed for at kunne sortere, om der overhovedet er nogle farlige ting i de poser, eller dumper I det bare ned på brænding, eller der i brændeovnen? Ja, nej, altså det, der kommer i køkkenaffald, altså det sorterer vi ikke, nej. Men der skal vi så have folk til at sørge for, ikke, at de smider batterier i og spraydåser og så videre. Der vil her i løbet af næste måned vil blive opstillet battericontainer, batterikasser i samtlige butikker her i byen, der sælger batterier, Brugsen, KNI og fotoforretninger og så videre, for at samle tomme batterier sammen fra lommelygter og ure og så videre. Men husholdningsaffald, det står vi ikke og sorterer, nej. Men derfor skal vi have borgeren til at sørge for, at de ikke smider det i køkkenaffaldet, ja. Så lige her til sidst, der står jo en hel masse stadigvæk derude med forskellige ting. Har I en hel masse arbejde foran jer for at sortere alt det, der er blevet smidt væk? Der bliver et stort opgave her til sommer at få den gamle jerndump ryddet op. Ja, det ligger helt fast. Og lige hvordan vi skal gribe den an, det har jeg ikke på nuværende tidspunkt, men den skal ryddes op her til sommer, ja. Og det, jeg mener også, at det er kommunalbestyrelsens mening, at den skal fjernes. Aqqalu Lars Olsen, maani pikkorissarneqarpusi eqqagassalerinermut tunngasunik, suunukua sammitikkaa pikkorissarnermi? Makkua kemikaaliakujuit taavalu køleskabit, elektronikkinut tunngasut taavalu TV, videomaskiinat assigisaallu. Taarmik isaterneqartalissapput. Kemikaaliallu immikkut poortoqqissaarneqarlutik normulersorlugit. Imaakkamik soorlu qaqorsaatikut taavalu oqarutta immaqa atorunnaarnikut ila kemikaaliat taarmik normulersoqqissaarneqarlutik. Takusinnaavarput isaterisittaraasi tassa immikkoortiterisillusi, soormitaava taama pingaaruteqartigisoq taamaaliorneq? Tassa una piinerunarpaat soorlu atoqqissinnaasut Danmarkimut nassiuttassapput soorlu køleskabi friorniarlugit, taakku ulorianaramik imaarneqanngikkunik asuli qanoq oqassaagut, maanngaanniit mingutsitsissanngillat taamaalillutik. Pisariorpasilaartorujussuuvoq tassa soorluuna suliangaatsiassasut taamatut isateqqaarlugit, sukuippassuit, immikkoortiteqqaarlugit. Suu, aallaqqaammut soorlu nalornilalaaraluarpoq kisianni pulajartornitsinni nuannersiartorpoq. Soorlu taamatut ulluinnarni suliarnissinni pisariaqartissimajusiuk ilisimassallugu suut immikkoortittariaqarnersut, ikuallattariaqarnersullu, ikuallattariaqannginnersut? Suu tassa taamaappoq. Ikuallassinnaasortai immikkoortittarput. Soorlu assersuutigiinnarlugu makku kaapili killortarpagut immikkut nappartamut poortoqqissaarlugit. Elektronikkit soorlu immikkut nappartamut poortoqqissaarlugit. Atoqqissinnaasut nassiullugit Danmarkimut. Taamatut sulineq annertungaatsiarunarpoq, soorlu massakkut suliassarpassuaqarpasikkassi ikani uninngasut aammami una ikuallaavik nutaapajaajugami taavalu ukiorpassuarni uninnganik immaqa tamakku tassa suliassarisussaassavisigit aamma taakku? Taakkua iluamik paasilluarnikuunngilagut kingusinnerusukkut immaqa paasinarsissapput taakku. Kisianni takusinnaavarput suliassaqangaatsiarunartusi. Taamaappoq. Suu. Qanoq ippa taamatut massakkumut pikkorissarnersi, sami illit nammineq qanoq nalilerpiuk? Tassa neriuppunga siunissami iluaqutigilluarumaarlutigu maani ikuallaammi sulisuni. Qutsavigaatsigit. Qujanaq. Sivert Schmidt Aasianninngaanniit, illit qanoq pisariaqartitsigaavit taamatut eqqagassalerinermi kursusissallusi? Pisariaqartipparput imaat kursuernissarput una kursusi ingerlattarput massakkut. Ikuallaavissarput aasamut atulertussaq. Maannakkut sammisasi tassa assigiinngitsorujussuupput soorlu immikkoortiterinerit sukuippassuit soorlu eqqarneqartarsimasut atortut ulorianartulli ikuallatassallutik assigiinngitsut. Taamatut takorloorsimaviuk suliassaatigisarnersut? Naa, taama eqqarsaatigisimanngisaannarpara. Qanormi massakkumut taava ippa tamakkua pulaffigilerlugit? Pissanganartorujuk, assut pissanganartoq. Pisariugaajuk soorlu taamatut eqqagassalerinermi soorlu immikkoortiterinerit allallu? Pisariupput, suu. Pisariorujuk. Sorujuk taama oqarsinnaavoq. Assigiinngitsorpassuit ikuallassinnaanngitsut ikuallassinnaasullu paasilerpakka uani kursusernitsinni sivikikkaluaqisumi. Takorloorsimagaluarlugu soorlu taamatut suliassaatigilaarsimanersut. Suu, naamik, takorloorsimanngisaannarpara. Taanna tassa immaqa paasivat soorlu suut ulorianartut, suut ulorianannginnerusut tamakku immikkoortitariaqarnerat. Suu. Ulorianartut uloriananngitsullu paasivakka tassani kursusernitsinni. Qutsavigaatsigit. Taavalu Sisimiuni pisut ilaannut, ualeq manna nalunaaqutaq pingasunngortoq Sisimiuni kommunip allaffiata ataatsimiittarfiani katerisimaartoqarpoq, tamatumuunakkut Suliffigissaasut toqqagaannik Sisimiuni angerlarsimaffinni ikiortit sulinerat suliffitsialattut toqqarneqarmat. Katerisimaarneq ingerlanneqarmat najuuppugut, Suliffigissaasullu sinnerlugit Richard Absalonsen oqaaseqartoq maannakkut tusassavarput. Sisimiuni angerlarsimaffinni ikiortit unamminermi qulit sinnerlugit sulisulinni ajugaapput. Sisimiuni angerlarsimaffimmi ikiortit katillugit 14-inik sulisoqarput. 12 ilinniagaqarsimanngitsut. Sulisullu isumannaatsumik peqqinnartumillu suliffeqarusullutik ataatsimoorussamik siunertaqarluartumillu suliniuteqarsimapput, soorlu makkunatigut sullivimmi avatangiisit qitiutillugit sulisilluni ajoqusernerit nungullarsaanerillu pinaveersaartinniarlugit pitsaaliuineq, toqqissisimaneq, akisussaaffeqarneq, suliamillu nuannarisaqarneq nukittorsassallugit, kiisalu stresserneq, napparsimaneq, sulinngitsoorneq, sulisullu paarlakaannerat apparsassallugit. Suliniutit taamaattut sunniutaasa ilagaat nalunaaqqaarani suliartunngitsoortarnerat napparsimasarnerillu malunnaatilimmik ikilisimammata. Aammalu sulisunit attassiinnarnissaq ajornannginnerulersimalluni. Taakku saniatigut sullitat pitsaanerusumik sullinneqalersimanerminnik maluginiagaqarsimapput. Suliffitsialattut toqqaanermi naliliisartut pingaartissimavaat Sisimiuni angerlarsimaffinni ikiortit sullivittut ulluinnarni sulliviit isumannaatsuunissaat peqqinnartuunissaallu anguniarlugit ataatsimoorussamik siunertaqarluartumillu anguniagaqarnera. Suliniutit taamaattut tassaapput Suliffigissaasunit nersorniarneqartut, minnerunngitsumillu suliniutit taamaattut suliffeqarfinnut allanut aamma kaammattuutaasinnaanerat Suliffigissaasunit neriuutigaarput. Suliffigissaasut aamma neriuutigaat siunissami tamatta suliffitsinni avatangiisitta suliffigisarnissaannut ammanerusumik eqqartuisalernissamut piumassuseqarluta peqataasarumaartugut, sulisartutut imaluunniit sulisitsisutut atorfeqarnerput aporfiginagu. Tamattami nungullarsimanata suliunnaarnissarput anguniassallugu pisussaaffigaarput. På vegne af Det Grønlandske Arbejdsmiljøråd er det mig en glæde at kunne sige et par ord i anledning af udpegning af årets arbejdsplads 2002. Opgaver vedrørende arbejdsmiljø i Grønland er ikke af ny dato, idet vi siden 1986 har haft vores nuværende lov om arbejdsmiljø. Men vi kan dog konstatere, at der fortsat er usikkerhed og tvivl, når diskussionen falder på arbejdsmiljøområdet. På baggrund af denne kendsgerning igangsatte Det Grønlandske Arbejdsmiljøråd for to år siden konkurrence om årets arbejdsplads. Følgende virksomheder er i 2002 kåret som årets arbejdsplads: Hjemmehjælpen i Sisimiut, Mittarfeqarfiit og Atuarfik Skolen Kristian Lundblad Niaqornaarsuk. Hjemmehjælpen i Sisimiut vandt kategorien virksomheder med over 10 ansatte. Hjemmehjælpen i Sisimiut, som har 14 ansatte, hvoraf 12 er ufaglærte, har gjort en samlet og målrettet indsats for et sikkert og sundt arbejdsmiljø for alle medarbejdere ved blandt andet at have sat fokus på arbejdsmiljøet for at forebygge arbejdsskader og nedslidning, og at have øget tryghed, ansvarsfølelse og arbejdsglæde og mindske stress, sygdom, fravær og udskiftning af udskiftning i medarbejderstaben. Initiativer, der blandt andet betyder, at både ulovligt fravær og almindeligt sygefravær er mindsket betydeligt, og at det er blevet nemmere at fastholde personalet. Samtidig har brugerne mærket en serviceforbedring. Komiteen for årets arbejdsplads har noteret, at hjemmehjælpen i Sisimiut har prioriteret arbejdsmiljøarbejdet højt. Denne form for aktiv indsats finder det grønlandske arbejdsmiljøråd prisværdigt, fordi det samtidig motiverer andre arbejdspladser til også at igangsætte lignende initiativer. Det er det grønlandske arbejdsmiljøråds håb, at vi alle, uanset vi er arbejdstager eller arbejdsgiver, bliver mere åbne for at debattere arbejdsmiljørelaterede forhold på vores arbejdsplads. Vi har alle sammen en forpligtelse til at sikre, at vi er mindst muligt nedslidte, når vi forlader arbejdsmarkedet. Taamaattoq oqaaseqarlunga suliffitsialak 2002-mi toqqagaasumut uppernarsaat maanna angerlarsimaffinni ikiortit pisortaanut Marianne Olsenimut tunniutissavara. Med disse ord vil jeg gerne overdrage diplomet for årets arbejdsplads 2002 til hjemmehjælpsleder Marianne Olsen. Qujanaq. Tusarparput suliffigissaasut sinnerlugit Richard Absalonsen angerlarsimaffinni ikiortinut taamatut suliffitsialak toqqaanermi tunissuteqartoq. Taakkua kingornatigut aamma Sisimiuni borgmesteri Naalakkersuisup oqaatsit apuukkumasai tusarliuppai. Aammalu angerlarsimaffinni ikiortit ningiuat Marianne Olsen oqaaseqarpoq, qujassuteqarluni kiisalu nunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliaq sinnerlugu Alfred Olsen aamma oqaaseqarpoq. Taakkua kingusinnerusukkut sukumiinnerulaartumik sammeqqinniarumaarpagut. Aallakaatitsinerput naatinnagu oqaatigeqqaalaassavarput Sisimiut TV ilaasortaminut bingortitsissammat aqagu nalunaaqutaq tallimanut eqqugassat kingulliit 16.000 kroner taavalu Supermini bingomut eqqugassat 3.000 kroner akileraarutitaqanngitsut. Taava aamma SSP Alpin sapaatiuppat 23. februar nalunaaqutaq tallimanut tamanut ammasumik bingortitsissammat eqqugassat kingulliit 15.000 kroner, Supermini bingomilu eqqugassat 3.000 kroner. Aallakaatitsinerput naggaserlugu ualermanna sanaartornermi ilinniarfimmi pisumik takutitaqalaassaagut. Tassa Naalagaaffiit Peqatigiit suliniaqatigiiffiat UNESCO ullumikkut ullorititaqarpoq taallugu ilitsoqqussamik oqaatsit ulluat. Tassa taanna nunarsuarmi tamani tamarmi nalliussineqannguatsiarpoq. Sisimiunilu sanaartornermi ilinniarfimmi ualermanna aamma tamanna malunnartinniarpaat. Oqaatsit assigiinngitsut arfineq-pingasut atorlugit inuit arlallit saqqummiipput, taakkualu ilaat Israelimiutut kineseritullu saqqummiisoq atagu takulaartigu. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk unnussiorluarisilu. שלום, אני באה לדבר פה בעברית, ואני באה מישראל, ואני אקריא לכם קצת משהו על שלום, כי עוד מעט יהיה לנו מלחמה, וזה יהיה נורא עצוב. אז אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת אל עורקיי ואל נשמתי. אני לא יודעת איך לחזור לישראל, אבל זה קשה נורא לדבר ככה מול כולכם בגרינלנד, כי הכל מלא שלג ואף אחד גם ככה לא מבין אותי. אולי זה יהיה בחדשות של סיסימיות. אז זהו בעברית. תודה. Og nu i kinesisk. Jeg er halvt kinesisk. 你好，我的名字是丹丹，还有我在这儿说话很不好意思，我想唱一小歌儿。 我小的时候我唱的这个歌儿有点不好意思，可以。好。小老鼠上灯台，偷油吃下不来，喵喵喵，猫来了，叽里咕噜滚下来了。 这有点不好意思，谢谢。